Hoi tungeu. Ko ba tungeu. Namen ko tungeu? Memileak tetitik o, de tebang o. Galok singgak metinggep mawok tun o, mileak tetitik mesetengah o. Ko eba da tungeu. Namen ko penan tungeu? Nak lalang, nak selet, nuan da, ame tebang tebang o, halam aga awok tun. Sudo tungep tungep o, gato tun da. Sudo eba ko. Ibarat ne ko o tungeu. Ko o maliak pirus, pirus ko. Alau tus mini tebang mini mengek tun gato agai ko. Geno ko, ko madeak uku bukan mbuk arak sado benatang o. Ha, si geno ko. Hoi, dau sesi nembuk ku. Namen ko paon mbuk ku? Dung ba mbuk ku dung. Sekili o mbuk ku. Seklok o mbuk ku. Namen ko seklok? Namen kan kaki seribu o milak panjang. Ha nembuk ku da ho. Gelong nembuk ku. Gelong ba nembuk ku tetati ko. Ade gelong ne ku mbuk ne. Sekea o mbuk ku. Senatuan ku sekea o. Jadi gaklo ne madeak. Sado-sado jan. De dukuk daon mbuk. Mbuk ku sesi. Selet mbuk ku. Lalang nembuk ku. Geno ko. Hona cong ku lalang. Cuman ko eba cok ku sinyak menik. Bak ni sapui ko tak mbuk ku. Mbuk ko ama taui ku mbuk piro suku tai no.